अरे यार, काले गाड़ी री किस्त भरनी ने, पैसा रो जुगाड़ नी व्यो यार, कड़ी जानती लाऊं उधार कहीं के, कहीं के वे तो दऊं देखा यार कने कने। अरे कंट्रोल रा गऊँ भी मिल्या तो वेसी देतो तो किस्त भरी जाती। अरे यार, कई है पतरा वेसू कई करूं। क्यां घूमी रहा दादा, हैं? जाऊं रे, थोड़ो घूम्यो, बीड़िया लाणी म्हारे दुकान ती, बीड़िया लई ने आऊं। पेंशन मिली गई? हाँ, कड़े लायो हूँ, पेंशन तो पया लई ने आयो, लोका रा उधार भी देना है, बीड़िया रा ने, सामान रा ने देना, सारी पत्ती रा ने, दूध रा ने, अगरो खर्चो काढ़नो पड़ेगा के? हाँ, मु कई कह रो, अरे, मने 2 दिन वाते पैसा दे दो, मारे किस्त भरनी, मु 100 रुपया ज्यादा दूंगा, 600 मने दोगा तो मैं 700 रुपया दे दूंगा, कई, दो तीन जना ते भेरा करी ने लेने, बोलो, मंजूर है कई, 100 रुपया आवेगा, फायदो मिलेगा। यो लेवणी तो दे कोनी, म्हारा कदी दे देगा, हैं? म्हारा फड़ा पड़ी जाएगा। ला, कई होशियारा, दे दो फटाक ते, 100 रुपया ब्याज मिल जाएगा, पड़ करी ने। अरे, कोनी रे, दे दे तो मुंह पर मार कई है के सारी पत्ती रा ने दूध रा ने सब रा मत्थे रे, उन्हें देना पड़ेगा, 2-2 महीना भेरा हो गया। तो कई है के उन्हें देना पड़ेगा, अब 600 रुपया में कई भी यार, करनो पड़ेगा, दे दे दे। या तो मुर्गी फंसी कोनी, कन्ने दूसरा लगाणू, अरे, उन्हें कार्यान लगाणू यार फोन, उनके वेगा पैसा। हेलो, अरे, कवड़ा, क्या है? अरे, यूं कही रो यार, थोड़ो मु बाहर आयो, तो मारे यहाँ मोटरसाइकिल पंचर हुई यार, थोड़ा पैसा दे दे नी यार, थोड़ो गाड़ी में काम आई गयो यार, अंजन में तो 2500 रुपया काम आई गयो, वे तो मोबाइल में लाक दे यार, फिर काले वाला दे दूँ। अरे यार, पैसा तो था मार कने, खाता में पड़ा था, 10,000 रुपया पड़ा था, पर कई है कि मैं कालेज कड़े लाया यार, ने अब खाता में ही कोनी यार, नगद वे तो ले जातो, पर अबे तू तो परगाम, मैं कई करूं अबे, अब मु भेजी नी सकूं। पया दो बापड़ा ने, जन कने ले होने तो देई कोनी। हाँ, हो, अच्छी बत्ती मारी मैं भी। हाँ? ला दे दे, पया दे, फटाफट पया दे तू, कट देर मत कर। पर तू तो वहाँ थो नी, परगाम थो, तू कह रहे तो परगाम। मु अगर झूठ नी बोलतो नी, तो तू केतो कि मार कने है ही कोनी है। दे दे, पया दे। है, दे दे पया दे।